Pawisa, eh? Wow! 1,000, wow, 2,000, wow, wow, le, 3,000, wow, 4,000, 5,000 min rawn pe a nih. Wow! Wow! Please give me. Guys, rawn chhim te, an lawm, Benjamin, Thangboi, David Lai, thank you so much. Ka neih hunah mi pe ve dawn nia. Ka neih hunah mi lo pe ve aw, ka neih hunah. A tam em em mai hei. Lak sen pawh ni lo a ni. A hman dan te pawh hi kan thiam ang em? U Rama te tan chuan in khawl a pui pui ve. Hello, hello. Oi, hei. He fridge hi 154,000 man a ni a, USA a ka ṭhianpa Rualua ka ti mai Matt Moon tling, mahni lo ka Lungphawla nupui a nei a, mopa ṭhiana ka han ṭanna pa khan. An nupain hei min present a. Efficient energy saving with smart. Less noise. Voltage stabilization. Smart inverter compressor. Kan sawi leh hlawm a, Kan khum hi Utah, hello, aw, Utah, Salt Lake City a ka thlen in te, Pi Lucy te khum siam nan dollar 10,000 an rawn thawn a, chumi hmang chuan khum hi kan siam a, khum hi cheng 50,000 man a ni a, amaherawhchu min siamsaktu U Siammawi hian min discount teuh a, innei present aṭang tan 38,000 in min siamsak thung a ni. He kan ṭhenawmpa U Siammawi a maw. Min siam san ti mai. Robert-a nena kan coat hak lai hi Buanga Chhangte ina a vai hian min rawn present tawp a ni a, cheng 30,000 chuang. Wow! Wow! Tin, hei, helaia i kan pangpar dah hi Wow! Blossom. Wow! Blossom Eli tena min rawn present a ni a, kan lawm a, a mawi tak meuh a ni. Hey, wow! Blossom Eli. Wow! Ti ṭha lawk. Wow! Dunlop. Dunlop min present tu, mattress min present tu, Mathangi P and Sons te pa ka nau a ni a, cheng 50,000 man Dunlop min present a. Wow! Tunah khan present awm kan ni bawk a, sawi kan ni bawk a. Chuanin chumi piah lamah chuan eng nge la awm? Khum kan sawi tawh a, Dunlop kan sawi tawh a. U Zikpui Marema, Ka rinchhan Lalpa tih phuahtu nupui khan lukham ṭha chi 3,500 man pahnih min rawn present bawk a. Parda, i, ka bedroom zawng zawng ka parda hi ka Pi Chhingi, Zarkawta mi in, Reverend Vanlalnghaka u nupui a ni a, ka pi hma aṭanga ka pi tawh a ni a. Ani hian cheng 30,000 chuang lai parda ṭha tak min rawn ṭhuisak vek bawk a ni. Kut beng teh ang, kut beng teh ang, ropui em mai mite duhsakna hi. Aw, vawiina stage mawi taka min cheisaktu leh cake tui lutuk 30,000 chuang man leh khang stage decoration zawng zawng, a sing a sing man rawn titu kha U Apui, Holy Heart neitu a ni, lo lang lo che, U Apui. Ani chu lo hawk a. Lo, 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 lo. Oh! Yes. Oh. Ka neih hunah, ka neih hunah aw. LZI leh Tetei te, ṭha. Aw, LZI leh Tetei te. Amah assist tu, pui char char tu te nia, an chungah lawmthu kan sawi tak meuh bawk a. Chuan kan neih hunah aw. Kan neih hunah min rawn free ve te pawn tum mai thei a ni awm e. Tin, car, mo hruaina car kha tuna kan cameraman Joseph, Hyundai car showroom neitu hian Tucson model thar ber, a number nei thar hlim hlawl hmangin mo a rawn hruai a, tichuanin a mo a car chei pawh a nupuiin mawi takin a rawn thawk bawk a ni.